ၼႆႉ ႁွင်ႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈၶူးဝႃးဢီႈလႅဝ်ႉယဝ်ႉၼႃႇ။ ၼႆႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ သႃလႃၵဝ်ႈႁွင်ႈ ဢူဝ်ႈ ဢီႈလႅဝ်ႉယဝ်ႉ။ လိူၼ်ၼႆႉ ၶိုၼ်ႈပၢင်ၵုမ် ၶိုၼ်ႈပၢင်ၵုမ်ႁၢင်ႈႁႅၼ်း ယေႃးသူမ်တဵတ်ႉ။ ၼႆႉပဵၼ်သႃလႃ ၶူးဝႃးၼႃႇ သႃလႃ ႁႃႈႁွင်ႈ ဢဝ်ၶႅမ်ႉတႄႉ။ ၸေးၸုင်ႇဢႃႉ မိူင်းလၢဝ်း ၸေးၸုင်ႇ သင်ၵေႃႈမီးၸေးလႄႈ သုင်မူတ်းလႄႈ။ ขอนอบน้อมแด่คุณแก้วทั้งสามประการ อันมีพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า โดยความเคารพอย่างสูง และขอไหว้สาครูบาอาจารย์เจ้าทุกตนทุกองค์ ในที่ปางกุมนี้ก็มีต้านเจ้าพระครูบาบุญหลง มาเป็นกกเป็นเก๊าเป็นประธานนี่แหละ ตลอดถึง ขอคารวะยมยำสังฆะเจ้าทุกตนทุกองค์ข้า และขอนับยำถึงผู้ใหญ่คนหลวงเฮา มีหัวเป้าหลวงเจ้าจาริน เป็นกกเป็นเก๊า เป็นพรมอน เป็นประธานเลยแหละ ตลอดถึงเก๊าเหง้าศาสนาเฮา และศาสนาแผ่ผู้ใหญ่คนหลวงเฮา กู้เก๊าะกู้คน วันนี้ก็เป็นปางกุมอันหลวงอันใหญ่ปางกุมหนึ่งในสังฆะเฮาในสามอึ่งเมือง สังฆะอันมีรายจื่ออยู่นี่มีอยู่ 89 ต๋นเนาะ ตี้ได้เป็นกรรมการสังฆะ อันมาเฮ็ด อันตี้ได้เฮ็ดหน้าก๋าน ปางยกยอสมณศักดิ์ สมเด็จป่าศีลธรรมบุญจุ้ม ญาณสังวระ สุริยธรรมราชารังสีมุนี อรัญญวาสี สัทธรรมโจติกธจะ อัคคมหากรรมฐานาจาริยะ เปิ้นนั้นแหละ เมื่อปางกุมเมื่อปอกแล้วนี่ จึงได้ตั้งตำกรรมการ ในปางกุมปอกแล้วนี่ จึงได้มาอู้จากั๋นโดยเรื่องก๋านตั้งตำกรรมการข้า แล้วก็ได้แบ่งออกมาเป็นห้าฐานะนะ ห้าฐานะ เฮยาวก็ หกฐานะนะ หกฐานะ หน้าตี้หกฐานะนี่ เฮาจะได้เฮ็ดก๋านพร้อมเป่งกั๋นข้านะ อย่าได้จูดเนาะ ยกเว้นแต่ว่าเฮามีหน้าก๋านในวัดอันหนักอันหนาแต๊ๆ ค่อยอำลา ยามเมื่อเฮาตี้อำลาก็ดี บ่อยู่ก็ดี ไปตางหน้าตางในก็ดี ก็ขอให้มาบอกกรรมการเอ้เนาะ มาบอกเอ้ เวลามีก๋านมาก็ใค่หน้าตี้ตี้ไหนได้จุดยอม ก็จะได้เอากรรมการสังฆะอันเฮาตั้งตำไว้นั้น ไปแตนมื้อนี้ เพราะว่าบ่บอกไว้ เพราะว่าบ่บอกไว้นี่ ก็เขาลาเนาะ ลาไปเมตตาศรัทธาในบ้านในโคงก็ดี ลาไปบ้านก็ดี อันมีก๋านหนัก เจ้นว่าป้อแม่เป๋นไข้ ศรัทธาในบ้านโลแต๊ โลแต๊ๆ อันนั้นนี่ก็มาบอกเอ้เนาะ นั้นก็โตเฮาบ่อยู่ดีกิ๋นหวานเอ้ ไปขึ้นโฮงยาเอ้ ฉะนี้ก็มาบอกไว้ ตี้ไหนได้จุด ก็จะได้เอากรรมการอันมีไว้นี่ไปเฮ็ดตางนี่นะ เดี๋ยวตี้อ่านจื้อกรรมการก่อนนะ อ่านจื้อกรรมการ อ่านจื้อกรรมการ อ๋อ ก็เพราะนั้นก็ ตี้เฮามาเข้าปางกุมนี่ก็ ตี้ได้มาสังรางหน้าก๋านของเฮากู้ตนกู้องค์ข้า ก็ขอให้เฮากู้ตนกู้องค์ จงฮับเอาหน้าก๋านนี่ แล้วก็เฮ็ดสืบไป ข้า ในตี้สุดนี่ก็ขอ บ่ได้ยินเนาะ บ่ได้ยินเนาะ บ่ได้ยิน ได้ยิน มันบอก จุก วันนั้นจุก จุกวาง จุก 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 วันนั้นจุกวางแล้วนะ เฮ็ดแบบปราศรัยกั๋นเบิ่งเลยเนาะ เฮ็ดสัง เฮ็ดสังได้ยินน่ะ